Liosem chania, kéchem al-leiya. Ínapo ínen tehuak, Daniel Valenzuela Álvarez. Ínapo Kapusarimpo yóremtek, 21 de julio 1952po áman yóremtek. In áiye Petra Álvarez Moroyoki, in áchay éntoko Álvaro Valenzuela Jusakamea. Ámanine yóremteka júchi sékäna bíttuak áman in tiata joähui Huatabämeu bícha. Huanäine béja mamni huásukteka ímï äbo yepsak, Salitral ti täyahua. Ímïne ino majtia bárekane ímï yepsak. Ímïne in áiye tatäya, in átchay, in nanita. Úttesi nam baisauhue, bempo ímï kannam täyaka ímï mémak tékilta johuai, ili úsitaka, ilitchikane, kaa jaichika, enu buane mamni huásukteka, ume huobësom tíame, én kabarampom täya, umene sísikai, in áiye jan yöla, jume jíniam jojoai. Tüsi ara jïterim jita johuai, in pata, in áchayta áiye. In átchay Álvaro Valenzuela Jusakameam téhuaakai. In áiye éntoko Petra Álvarez Moroyoki. Ujyolisim tekipanuai bempo. Úttesi nam nákkei. Al-leakate émeu yötuk. Juebénakate ito huaayek, guoyimne saila, mamnimne huayekai, guoyikam béja bájikam kókko. Huanäi éntokim ketune guoyi jíba tahuala. Júmete nákeka. Ímï én Salitral téehua, bannaataka Jorochobempom ä täyai ika jóarata, bueïtuk ín naana, ín nanamuli, Sinaloa bétana äbo kóm yája. Bempo áman Tehuekopo joaka, Tehuekopo tiapo, bempo ámani yeu sája, ímïnim kóm yájak, énum bahue mayoachim bat joakai, áman Nabopätia pámani. Huanärim júchi ímï kóm yájak, Mörokárimpo. Huanäi júchi Báinuriapo júchi bínhua jiápsai, áman joakai, jü bäa juebenakai. Huanäi jume Baseranim nássau jokai, én Huatabä, huanäi junëli täyahuai Baserán. Huanäi éntoko júchim äbo kóm yájak. Itom yólem nokki, úttesi béjre jü itom yólem nokki, úttesite ä jiápsekate ä noknake. Ánëlite huame itom yóyöhuame huáateka, bempo áman Sinaloau yeu sákala, ámanïrim jometukai. Áman Okoroni tiapo. Ú Okoroni ínel jiaubáare, huame júya kökorimim púaka bempo am nénkai, huame tattäbuimmakim jita buähuamtam náhua tekipanuai. Ánëli huam Guasa, én Guasave tiapo, Guasa béppa ti téhuaakai. Sïme huame yólemria na bíchaa kóm chätuk. Bina bícham sáajak, bempo ámani chë türi jíapsita járiakam, ímï kóm yájak, én ímï Sonorapo. Sun öra ti téhuak, sun öra ínel jiaubáare, hua bátchim öra, junëli téhuako itom ánia énnu estado de Sonora tiame. Të sïme huame jaksa jóarampo joome, ímï Sinaloa bétana yeu äbom kóm yáila. Ánëli ítapo, ín maata bétana, éntok ín áchayta bétanate júnete Sinaloamte júnite joome. Tëte én ímï jiápsa, al-leakate ímï aane, én ímï Salitral Échojoau yeu maachi ï jóara, al-leakate ímï jiápsa, juka ujyóriatate boojoria, ujyóriatate boojoria. Én éntok, pues, úttesi enchim ä baisauhue, juka ín noki enchim jíkkajakä béchïbo. Ah, pues, jehui. Diosem chania, kéchem al-leiya, jalaim. Ímite enchimmeu ettejuabáre, ke ínapone Chayo Ruiz tehuak, don Rosario Ruiz Urías. Ínapone ímï jome Capomo, pueblo Capomopo. Ímite enchimmeu ettejuabáreka itom achai San Antoniota jakubo, jakubo itou yeu yepsak. Ï historia u yoreme tuka mam min tekipanoa yori rikotau, biutemta jikkaja yoreme. Ili jekkapo huéiyek itom Achai San Antonio. Nai béja kuptei sim bareka aman patrón beu a tojak. Nene ya jete mi nika hueria mano no biutem. Ta ne tehuana kuptei juchi aman patrón beu a hueria naitu béja. Huate koba bejana, no, e béja kaa numa totoja. Ake a hueria Kapome bicha, emo ma hue bare, mi kaa numa gan bare ta huete koba. Ah, pos nee a nupa. Nai imi ba vecino ma am ettejhuariaka. Nai huari bechibo pues uttesi, uttesi te bueïtuk ä yöre imi itapo, sïme ento Sonora yo metaba nätaka tuta hasta kokime júne ma bua yajaya taahuapo porque tüisim a yöreka bitcha. Tájti imi itom magane éntok chikti basukte pata mamai yorisi ä papajkoria. Huä itom bahueta kataahuame yorim mékka bicha joakame itom ä nasonte báare, ukaite katte ä huáatia imi Ohuirapo. Ataaku ket hua contaminación tíihuame imi tahuanake, imi pues itom bahueta nasontenake. Tito neli bemporimme, unelite bemporim jiaahua itapo sïme gente imi joakame, imi Ohuirapo. Ítapo katta huáatia, ítapote al‑leakate jíapsi báare imi itom biárapo. Éntok pues, ukaite pues katta huáatia. Pues juneli itom áttiarita te nákke, hua itom huémta, hua itom costumbrem katta taaru báare. Yolisite pues, jíbasu bäa bíchata huéria báreka, junelite nássua ítapo. Pues ï nee téjhuari, béj‑resi máachi, éntok pues siroksi máachi, pues nee jíkkakäpo béchïbo, éntok chóokore úttesi, em mampo taahua. Én ï tukari nee jüneenake jákun nee licenciana ti jiay. Tüusa áma áu jíkkajay jü juya ániatamaki. Béja jüneiya áma huéchilatu, kaita áma huéchilatu éntok ket jüneiya. Huanäi huäri tukaitu béja áu yepsak tenkupo, të jámmuttaka tósali sanko, të béja jámmuttaka. Jume huiterim áu tójaka éntok charro yóuta bétana, jume bóoru móoreka, am huériaka, am huériaka áu am jímmaij, mi móorenem huiteta jíate. Jü áma huáatiam éntok jüri jámmuttaka áu yepsak. Náitukune nau jiaahua: Akë bitcha huaka loma ta käuta? Jee. Sunu të bitcha ma jähuakamta? Jee, na bitcha. Ah, pos umu e emo anianake ta, umu e emo anianaka ma áyuku, Emiliem jibuanake. Ah, pos huaa béja jüriaka táahua in pa. Áman am jóiyak, licenciahuaka áman am jóaka. Huanäi éntok tuke tau yepsak, téjhuahuakte. Ámane núnuhua, man káate yáakähui, es que kökorihuakabe, es que cayó el animal, estaba colgado el animal. Ah, pos türi, Plácida, én nai man nunu bare animalta matuk mahuekila. Ah, pos türi, y llevaba uno o dos itom áchai. Hua júya ániamak áu aney. Hua kaa kialo, éntok téttejhuak. Itom Áchayoola, simem itom am ila, akia nak ín saila, akia sua ín saila, tüisi yörisi maachi, itom yorem noki, yö lutüria, itom yorem noki, yö lutüria, akia nak empo yoreme, itom Áchayoola, itom am ila, akia suaya empo yoreme, bátaria. Dos.